Máaxo'oni', tuukulo'ob ti'al múul tsikbaltbil. U meyaj u múuch'kabil U Péekbal Waye'. Ts'o'ok a wu'uyike'ex bey ka'aj ba'al yaan tu taal wa bey xan ku binetik. Ba'ale' wa ma' máanak ta tuukule'ex bix káajik u jóok'ol yóok'ol kaabil le ba'alo'ob beya', wa ts'o'oke' kin jáan tsikbaltik te'ex wa jayp'éel ba'alo'ob tu yo'olal. Yáaxe' Dios bo'otik ikil a wu'uyiko'one'ex tak bejla'e'. U láak'e' le ba'alo'oba' ma' gobierno, religión wa partido político ku beetik. Ma', lela' jump'éel meyaj u k'aaba' U Péekbal Waye', síij ichil kajnáalo'ob. Ba'ale' ko'one'ex ojéeltik máaxo'obi', ba'ax ku náaytiko'ob, ba'ax le péekbalo', bixi', tu'ux yaan, ba'ax ku kaxantik, ba'ax táan u beetik tu yo'olal maaya t'aan. Tu ts'o'oke' yaan xan u béeytal a máansik a wich ta kaajal, ichil a láak'o'ob, bix yanil le maayao'. Kéen a wil wa mu'uk'a'an wa jach chich u bin u sa'atale', kexi' ka taakchajak a táakbesik a báaj t éetel ti'al k múul meyaje'. Je'elo', ¿ba'ax ku náaytiko'ob? Le ba'ax kin náaytiko', ka béeyak u k'uchul u k'iinil, ka béeyak in kuxtal ich maaya, ka béeyak in beetik jejeláas ba'alo'ob tu'ux kin máan, tu'ux kin meyaj, tu'ux kin náaysik in wóol ich maaya t'aan. Ba'ax kin náaytike', ka k'uchuk u k'iinil le ka'ansajil kun ts'a'abil ti' tuláakal paale', ti' tuláakal wíinike', tak tu chichnil, tak tu ka'analil u xooke', ka úuchuk ich maaya. Ich maaya ka úuchuk le t'aan ikil u bin u tso'olol ti' le ba'ax k'a'ana'an u kaniko', pero bey xan ka xi'ik u k'ajóoltik tuláakal le ba'alo' úuchben suuk u meenta'al ichil u kaajo', ka ch'a' óolta'ak tu ka'atéen ichil le ka'ansajilo'. Le Péekbal Waye' jun múuch' máako'ob, jun múuch' wíiniko'ob, ko'olelo'ob, suku'uno'ob, kiiko'ob, u yaabiltmajo'ob u t'aano'ob, u k'áat u beeto'ob jump'éel meyaj, noj meyaj, ti'al ka béeyak u k'uchul u k'iinil le maaya t'aano' ka u ch'a' tu ka'atéen u yóol, uti'al ka béeyak k kuxtal tu ka'atéen ich maaya t'aan. Tene' kin tukultik U Péekbal Waye' jump'éel chan meyaj, jump'éel múul meyaj, táan u beeta'al, ma' tumen, ma' jump'éel meyaj chéen jump'éel grupo, sino jump'éel chan kúuchil tu'ux ku páajtal u náats'al je'e máaxake', je'e máaxak táan u meyajtik leti'e' maaya t'aano', táan u mu'uk'ankúunsik desde tu'ux yane', je' u páajtal u yokol, je' u páajtal u náats'al, je' u páajtal u múul meyaj yéetel tuláakal le máax táan u táakpajalo'ob ichil leti'e' movimiento be'ora, movimiento Waye'. Ba'ax jats'uts in wilik ti' le meyaj U Péekbal Waye', leti' le múuch' meyajo'. Tumen táan a wilike' ma' ta juunal yanechi'. Leti'obe' táan u láak'intikecho'ob, táan u tsoliko'ob, táan u ka'ansikecho'ob bix je'el a beetik le noj tuukul yaan teech yéetel le múuch' tu'ux ka tukultik a líi'sik u muuk' le maaya t'aano'. Péekbale' jun múuch' máako'ob jach u ts'áam u yóolo'ob ti'al u mu'uk'ankíinsiko'ob le maaya t'aan, ti'al u ye'esiko'ob le maaya t'aano' jach k'a'abéet u t'a'anal ti' jejeláas kúuchilo'ob. Ba'ax uts tin wich ti' le Péekbal Waye' kin meyajtiko'ona', le máax ts'o'ok in táakpajlo'ono', táan k na'atke' de que jach k'a'abéet le múul meyajo'. K'a'abéet le múul meyajo' yéetel k'a'abéet k múul kaanbal, k múul xíimbal. Tumen u jaajile' wa tin juunale', ya'abo'on, óoxp'éel estados te' península, o sea, wa kin tukliko'on u jeel tu'ux ku t'a'anal maaya, ma' chéen way tak lu'um te' península. Entonces wa taak k k'exik le ba'ax ku úuchul ti' je'en ba'ax ámbito, bix teen táan in wa'alik de que in k'áat ka t'a'anak maaya tumen le paalo', pero wa tin juunal kin meyaje', pues u jaajile' xuulukaj le ba'ax ken in meyajto', ma' tun páajtal in más náachtal. Pero wa kin laj a'alo'on ko'one'ex múul meyaj, entonces kin laj múul meyajo'on, k organizartkinbajo'on bey ku ya'ala'alo', pues wa k organizartkinbajo'one', le je'elo' yaan u ts'áak táan u na'atile' de que táan k paklan áantkinbajo'on ti'al k paklan xíimbalo'on, o sea, táan k múul meyajo'on chéen uti'al jump'éel ba'al, uti'al u béeytal u seguir u kuxtal maaya t'aan. U péekbale' múul péek, múul meyaj, múul paat jo'ol. Walkila' ko'ox jáan ilik wa jaaj mu'uk'a'an le t'aan te' ichil a wotoch, a kaajal. Tukultej, ichil a wotoche', ¿ku béeytal wa a tsikbal ich maaya yéetel tuláakal a baatsilo'ob, a kiiko'ob, suku'uno'ob, íits'ino'ob, a paalal, a wíicham, a watan? ¿Máax yéetel ku béeytal a t'aan ich maaya, chéen wa yéetel nukuch máak? ¿Jaytúul paalal ichil 1 ja'ab tak 15 ja'abo'ob táan u líik'ilo'ob ich maaya te' ta kaajalo'? ¿Ti' ba'ax espacios ichil a kaajal ku béeytal a t'aan ich maaya yéetel xan u nu'uka'al xan teech? ¿Jaytúul máak ichil 16 tak 30 ja'abo'ob, táankelem yéetel xlo'obayan, ku t'aniko'ob maaya ichil a kaajal? ¿Ka wu'uyik radio wa ka cha'antik televisión ich maaya yéetel yaan wa periódico ich maaya xan? ¿Yaan wa súutukilo'ob ti'al a náaysik a wóol beeta'an wa ku beeta'al ich maaya? ¿Ba'ax ku kaxtik U Péekbal Waye'? Ka yanak k'iinilo'ob tu'ux ku páajtal k kuxtal ich maaya je'el tu'uxake', je'el ba'axak k'iine', je'el ba'axak súutukile', yéetel je'el máaxake'. Yo'osal lelo' táan k múul meyaj ti'al ka yanak k'iinilo'ob tu'ux le k paalalo'ob to'on yaan u béeytal u kuxtalo'ob ich maaya. Wa teech taak a táakpajal ti' le múul meyaj, t'ano'on, kaxto'on, ti' yano'on ti'al k múul meyaj ta wéetel. U Péekbal Waye', u péekbal le kaajo' ti'al u kanáantik yéetel u li'isik u beejil maaya t'aan. Ko'one'ex tuklik, tsikbaltik, kaxantik, Máaxo'oni'. U meyaj u múuch'kabil U Péekbal Waye'.